Ole dadigu, ta kalana ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wewewa. Toma da tarenge po ne li'ina Morida Morobi Yesu Kristu, meida kata madingi pitun pagata, awali barana Morida kata sabaya, meida kata sabaya. Ala Mori ma a ne'ena sorga dana, Mori ma Morobi Yesu Kristu, a enganyangge a kaloko ma, lodo mono gede. Pamalangi langu takau Mori, da mataluke go manowaramu, mapoda bage dia ne bina, dia we ne bina ne Mori ba wa'i ko ma, da oro pawesi ke ma, taka oro kalu ate da sakoko mo we, manowara mo Mori. Ne pampakako ene kolo katoleka pia kalua maga Mori. Da ma pawesi kia ma, ba ma wa'i ko ge pande ata pia ma. Taka memenenge, pawesi awali bara mo Mori. Ne bina ne Mori, ka marenge mono ka matada na li'i manowarana lugu limagu. Ina ko, yako ma pawesi papangeda. Ka mapandege, mono ka marai kadekera ge pampakako ne li'i manowaramu ne tilu toleka ma Mori. Lima ge tabaya ma, oro ngarana Ana Mani mo, Morobi Yesu Kristu tagu lisu tagu kouka ma, pama tabaya. Amin. Ole dadigu, li'ina Morida parengenda ne lodo, ta deke wa'i ge wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we, lunggu ina we. Yala nya a katutu. Ta deke wa'i ge wali na suratana pa'ama Paulusa, barada rappe wanno Roma. Kawuku a ka-2-na mata a ka-1-na, dukini na mata a 11-na. Takana patada mono pa'etada, na mata a 11-na. Lungguna we li'ina Morida. Malana Miori Yala, pandana pende mata ata. Ole dadigu pamanowarana Morida Morobi Yesu Kristu. Ba ne'e kunggu atau katutu na ole atamu, dana toma ba we, ba wa'i kalonggamu u manowarai na ole atamu. Hida nyawi patekina, na pa'ina a ngarana Teresa. Ne papanunga newe na beningo ge. Mala papatudangge, na iya ata a tanggu tekiwe a panewe ge. Ba wa'i ko ngge tau mbola. Na manya mala pengwe ba tau katutu na ata a ne'ena tau mbola. Mono wa'i domo ngge, ba dapa wa'i ngge pandengana na ata atau taka mbola. Wa'i domo kaingge wadeka, patau katutu na ole atanda, ba wa'i kambu nawe, ga'inanggu kapa etangge ne pande, ba nalauka manoto powe, inda pia na'e ata patau katutu. Ole dadigu pamanowarana Morida Morobi Yesu Kristu. Mori Maromba Ala. Aina takana, ba natau katutu. Pata ngindi toleka na iya mbu ata, iya mbu ata. Mori Maromba Ala, dana eta kiu banggaranggu. Dana pende ki mata. Takana etanggo apa we ne parawimu. Pata ngindi toleka na iya mbu ata, iya mbu ata. Nyawe patau na katutu Yala. Mori Maromba Ala, dana pende ki mata. Dana eta kiu banggaranggu. Iya mbu ata, iya mbu ata. Na to deta bala deta pongge. Pana deito we. Apa we ne parawina a ro sagana Mori Maromba Ala. Ama Wolo Ama Rawi. Mono a enganyana, a karawa we ne toleka ngarakua parai limana. Pambei atena Yala, ba narawi ge ne punutana, parawi limana, ga'inanggu kapa mboto we ne manowara. Ba wa'i kui ata, a pende we, ba narawi ngge ne a bokala a diraka. Nanya ba na ata, a tipa we lima a tenda we wa'i, atangge lage, ne pambei atena Maromba Ala. Mono ba dukki kui rapana Mori, nya ba nakolengge ne aina na patekida ata pa'ama ata pa'ina, apakako karambo kabekona. Ba nawelita we, awali barana Mori. Ole dadigu pamanowarana Morida Morobi Yesu Kristu. Nda ngeta pengkana, ba tawi katutu, nda nduwa bara ole atanda. Ba ndana mapande ko powe, aina takana ba podangge, ba pandengge, ne nda patalu nda tora tou dounda. Mawungana we pata toleka, na wali pengungge bara tou dounda. Rataka ate, na wodaka sakangge na pamarongge, ne papangeda a mbeina rawingge ne a diraka. Bokala mbarana ole ata pia. Bokala mono pamandeta wekina, ndana tomaki we, ba nadadi we, pamanowara wekina mono moli ndame tilu toleka. Taka pawilingge, parawingge ne a nduwa, a manandana, pambei atena Mori Maromba Ala. Nyawe morona, nyawe pawesi tilu sanduka. Amin. Meida kata sambaya. O Ala Mori ma a ne'ena sorga dana. Ma kalada ate langu taka wa ma o Ama. Matada mono marenge bago li'i manowaramu a panunga ma, ga'i ka engangge ba ma radaka ate tilu toleka ma. Ndaiki tora mame ata pia, ba matawi katutu, mono ba matau tanggu tawi katutu na ole ata pia ma. Taka yoki na Mori ma Maromba Ala, atau ma katutu. A eta kuwa we, apa we a dadi tilu toleka ma. Kana nduwa we, mono ka inda nduwa we, ne ngarakua pata ngindi toleka ma iya mbu ata, iya mbu ata. Ina ko Mori, gaki nanggu ko tane ko ma ne li'i manowaramu, ate dana ma iya mbu ata, iya mbu ata. Kama pakako ko ne toleka pia kalua maga Mori. Gaki nanggu ka maraingge ne a nduwa. Ka enganyangge, ba ma dei kawunda o Mori, ne pata toleka ma. Ba wa'i ku Mori ma Morobi Yesu Kristu. Papa eta ma. Pata papangeda ma. Pata papanewe ma. Mono pata pakako ma we ne kolo ko toleka. O Mori uwa opi mandi ngarakua na jala bokala ma. Oro ngarana Ana Mani mu Morobi Yesu Kristu, tagu lisu, tagu kouka ma, a wawi tagu mate, akindu tagu sena, pama tabaya. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Morida parengeda ne lodo, bula kange, like we, subscribe we, mono ba paratungge, ba talarangge barana ole dada wadeka. Ne bata talarangge, bata paratungge, ole kai bana bata talarangge ne li'ina Morida. Maringina.